Карись Зубов нима коми-пермяцкӧй детскӧй библиотекаын панталісӧ ыджыт гӧсьӧс, челядь и ыджыттэз коласын ӧддьӧн тӧдса и зэв тӧдчана гижисьӧс Тамара Шамильевна Крюковаӧс. Сія бытшӧм приключенческӧй и мӧдік интереснӧй небӧггезлӧн автор, быдкодь возраста пиэзлӧн радейтана гижись. То, о чем мне хочется рассказать, я обо всем рассказываю в книгах. И больше мне нечего добавить. Вот. Но я думаю, что когда они читают мои книги, у них возникает масса вопросов. Может быть, им хочется о чем-то узнать, что-то уточнить. Вот. И поэтому я готова ответить на любые их вопросы. Вот. Я готова с ними общаться, я готова слушать их мнение. Я хочу, чтобы они услышали то, что я скажу. И кывзісӧ сійӧ челядь ыджыт ловья интересӧн. Ныкӧт первуись пантасис гижись, кӧда тӧдӧ, кытшӧм сія лоӧ мультфильммезісь, киноэзісь и сказкаэзісь геройезлӧн олан, кыдз аркмӧны авторлӧн виль идеяэз и персонажжез, и мый вильсӧ гижись лӧсьӧтӧ аслас лыддьӧтіссез понда. Я знаю этого автора, много читала, и она пишет интересно. О чем ты читала? Я читала о том, как Варька и Никита попали в детский мир и встретили говорящих зверей. И они поняли, что если жить в мире, то путь станет короче, а опасности будут отступать. Мы очень ждем новых книг у Тамары Крюковой. Она нам очень нравится. Сэтшӧм небӧггез, кыдз «Вот так цирк», «Потапов, к доске», «Кубок чародея» и мӧдік гижӧм рассказзэз учӧт лыддьӧтіссезлӧ ёна гленитчӧны. Бӧрья уджӧн, кӧдӧ гижис Тамара Крюкова, лоис «Дневник кото-сапиенса». Только эстӧн, кыдз шуӧ сія ачыс, авторӧн лоӧ кань Барсик, а сія дзир каньлӧн вуджӧтісь. Вот сідз вермас шогмыны. Если я пишу смешную книгу, то, конечно, это что-то веселое, очень смешное. Я сижу и хохочу. Вот. А если это какая-то книга, ну, скажем, проблемная, какая-то книга, которая заставляет переживать, то я тоже испытываю эти самые чувства, потому что я знаю, что у меня книга «Костя плюс Ника». Многие говорили, что там есть места, где просто ком к горлу подступает и хочется плакать. Когда ты ее выстрадал, когда ты пережил эту книгу вместе с героями, вот тогда она имеет шанс жить дальше. Тамара Крюковалӧн небӧггес пользуйтчӧны ыджыт популярностьӧн, спрос ны вылӧ эм пыр. Авторлӧн произведеннё сьӧрті вӧлісӧ снимайтӧмӧсь кык художественнӧй фильм. Мукӧд небӧггес вуджӧтӧмӧсь немецкӧй, польскӧй, словацкӧй, литовскӧй и мӧдік кыввез вылӧ. Сія быдкодь международнӧй премияэзлӧн лауреат, всероссийскӧй конкурссэзлӧн победитель. И главнӧй статус — этӧ челядьлӧн радейтана, дона гижись. Ирина Батуева, Евгений Фирсов, «Вести», Кудымкар.